السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi rioloi ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iye wettu mabbarakkaewe, pada engkaki pura pasilennarengngi sempajang subutta secara berjamaah. Salawa nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Nabi iya engkae mancaji sulo akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi matti ri assarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara tentang manusia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskannya di dalam Al-Quran. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi husrin." Nih, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala nagambarkangngi iyaro rupa tauwe nasaba keterkaitan dengan waktu. Gangkanna narekko engka tau de' napakkegunai wettunna, iyaregga napassia-siai wettunna ilalenna atuwo-tuwongenna, maka sesungguhnya dijelaskan oleh Allah makkada, "Innal insana lafi husrin." Majeppunna iyatu rupa tauwe engkai ilalenna arogingengnge. Narekko itai secara bahasa, iyewe aya'e, Pak, Ibu, napammulaiwi Puang Allah Ta'ala dengan harfut taukid. Narekko dikaji dalam kajian bahasa Arab, makkada iyaro harfut taukid atau kata-kata inna di dalam Al-Quran, sitongeng-tongenna mancajiwi kalimat pappakiasse, pappakanessa lao okko idi sininna rupa tauwe. Maka ilalenna iyewe aya'e, Pak, Ibu, makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Innal insana lafi husrin." Ye. Napakesse'i Puang Allah Ta'ala makkeda, sitongeng-tongenna iyatu rupa tauwe engkai ilalengenna arogingengnge. Ye. Magiro nengka Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, napodakki makkeda idi iyewe rupa tauwe engkaki ilalenna arogingengnge, padahal kita ini sudah beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi nengka Puang Allah Ta'ala, Pak, nasemmopi rogi? Magai, karena ternyata berdasarkan realita ilalenna atuwo-tuwongenna rupa tauwe sesa, Pak, maka ladde ega kesempatan nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Maka ladde ega wettu nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Narekko ipakkegunai iyaro kesempatan nawarengngi Puang Allah Ta'ala, maka Allah melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sitongenna, Pak, nawarengngi kesempatan malomo mattama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iye. Mega laleng najellokengngi Puang Allah Ta'ala melalui lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wedding ipigau, agaga wedding ipigau ilalenna iyawe atuwo-tuwongetta'e, bara kuammengngi weddingngi lettu okko pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata maka ladde ega silessuretta mengabaikan iyaro kesempatangnge. Di antaranya adalah kerugian manusia pasca berimannya kepada Allah dan Rasulullah adalah maka ladde ega kesempatan ipalebba bawang. Di antaranya iyanaritu, ye, makkedaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ini kan 2 bulan yang lalu kita telah melaksanakan ibadah puasa Ramadan. Ye. Makkedaiwi Nabitta, Pak, itambai mani bawang 6 essona to mappuasa di bulan Syawal. Ye, maka ibadah puasa kita dihitung kasiyami dahri, pappada-padani narekko to mappuasa sitaung full, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nengkia maka ega ripallawangetta idi umma sellengnge, Pak, Ibu sekalian, labai bulan Syawal tapi tidak pernah berpuasa, bahkan nyaris de'na puasa 6 essona di bulan Syawal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pantaslah narekko makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Innal insana lafi husrin." Sitongeng-tongenna iya tu rupa tauwe engkai ilalenna arogingengnge. Iya. Labai bulan Syawal, Pak. Padahal ennemmi essona to mappuasa sunnah. Ye. Narekko de'na yulle pasidappi-dappi 6 essona, wedding mappuasaki Senin Kamis sampai 6 hari, boleh. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi laba bawangngi bulan Syawal yang lalu, kita tidak melaksanakan 6 hari puasa di dalam bulan Syawal. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Kemudian selanjutnya, ibadah haji, Pak. Iya. Makkokkoe kan kita sudah masuk di bulan-bulan haji. Iya. Padahal jaminannya Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu sekalian, melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang pahala haji luar biasa. Makkedai Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah." Majeppunna iya tu haji ritarimae, degaga pamale'na ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, degaga ganjaranna iya tu hajie, Pak, Ibu sekalian, illal jannah, sangadinna suruga. Hadirin, tapi makkega silessureng selletta, Pak, enggan untuk melaksanakan ibadah haji. Makkega silessureng selletta, Pak, depa nulle pigau iyasengnge haji. Padahal secara kemampuan istita'ah, mampuni secara harta, mampuni secara kekuatan untuk melaksanakan ibadah haji, naengkia de'pa napapolei ibadah haji. Mobil harga 400 juta, wedding nelli secara tunai, cash, langsung nawaja 400 juta, mappassu oto, tapi mendaftar di bank untuk membuka nomor porsi 25 juta, de nulle malai sara. Nih, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, engkapo situ mette makkeda, "Weh, Ustaz, daripada tollo bawammi mendaftar 25 juta, mattajengngi je 20 taung, 25 taung, belum tentu to jokkana." Taniana urusatta, Pak, narekko purani mendaftar. Narekko purani mendaftar, berarti ada keinginan kita untuk melaksanakan ibadah haji. Persoalannya kemudian, tuo-tuo mopaga 25 tahun yang akan datang, bukan urusan kita. Urusan kita hari ini adalah bagaimana niat kita untuk melaksanakan ibadah haji itu. Padahal ganjarannya maka nessa appalanna napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Suruga, silessureng malebbiku engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Ini bolata, Pak, garasina bolata wedding ijama, menghabiskan anggaran 250 juta, 100 juta. Saat-saat itu wedding ijama sulalona, gangkanna ita sukku boleh, tapi ternyata 25 juta anggaran awal untuk mendaftar ONH. Nengkia jarang silessureng selletta, tori mappikkiri ai maga pito jokka dan seterusnya. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, maka wajar dan pantaslah narekko ilalenna akorang malebbi'e makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Innal insana lafi husrin." Sitongeng-tongenna iyatu rupa tauwe engkai ilalenna arugingengnge. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, membaca Al-Quran, iya, ibaca akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Iya. Jaminannya itu narampengekki Nabitta makkeda, di setiap hurufnya, tungke-tungke hurupu'na Al-Qur'angnge iya engkai ibaca, nawale'i Puang Allah Ta'ala tasseddie hurupu nasaba 10 deceng, hadirin. Walam akul alif lam mim harfan. Makkeda Nabitta, de' naiya tu yasengnge alif lam mim siddi hurupu, walakin alif harfan, lam harfan, mim harfan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nengkia, iya tu alifu e siddi hurupu, lamengnge siddi hurupu, nennia mimnge siddi hurupu. Jadi alif lam mim pada dasarnya ketika kita membacanya, nawale'ki Puang Allah Ta'ala 30 deceng, 30 deceng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi apa realita dalam kehidupan masyarakat muslim hari ini? Maka ega tau, Pak, bahkan nyaris de' nengka nabaca Al-Qur'angnge ilalenna tassiessoe. Iyami narajing mappatemma Al-Qur'an narekko bulan suci Ramadan. Wettunna ramalang, de' nabekka sisemmi napatemma akorangnge, de' nabekka duami, bahkan sampai lima kali. Nengkia labe'i uleng ramalangnge, napabbiringi pemeng Al-Qur'anna okko ilaleng lamarie, makkedai, ramalang tau pemeng pasi nappaki mangaji. Maka pantaslah kalau Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, "Innal insana lafi husrin." Sitongeng-tongenna iya tu rupa tauwe engkai okko tengngana arugingengnge. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Berinfak di jalan Allah. Tabe, Ibu sekalian, Bapak yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Berinfak di jalan Allah. Massumbangngi okko lalenna puri Puang Allah Ta'ala. Maka nessa ilalenna akorang malebbi'e, Pak. Ketika kita berinfak di jalan Allah, hanya semata-mata mengharapkan keridhaan dari Allah, maka Allah akan membalasnya 700 kali lipat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nengkia, maka ega tau, Pak, maka kikki ilalenna atuwa-tuwangenna. Bahkan nyaris kita melihat orang-orang anak-anak yatim yang kurang mampu, degaga melo padulikangngi anak yatingnge. Orang-orang duafa, orang-orang miskin di antara kita, engka tau, Pak, de' nengka narasakangngi maga anre-anrewe idi biasewe yanre. Kenapa? Karena kita tidak memiliki kepedulian. Padahal berinfak di jalan Allah, maka nessa keteranganna agamata makkeda, nawale'ki Puang Allah Ta'ala 700 kali lipat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi maka ega tau sia-siakangngi, gangkanna hal ini di akhirat kelak akan menjadi penyesalan di antara manusia. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala ilalenna akorang malebbi'e, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mancajiwi assessa kale ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna engka tau poadangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya Rabb, seandainya weddingngi tatahang amatengekku, tahangngi. Seandainya wedding tatunda, tundai. Seandainya wedding aja tapamateka, Puang, aja jolo, magai, fa asaddaqa, meloka lisu massidekka, meloka lisu massumbang. Dan ternyata, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, setelah dianalisa ayat ini, ye, dikaji ayat ini, makkeda, magiro tauwe di wettunna mate nasessai alena, mangillau okko Puang Allah Ta'ala untuk lisu melo lao massumbang. Ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, didapat dalam beberapa keterangan hadis, makkeda, sininna rupa tauwe matu ri asarimonrinna Puang Allah Ta'ala akan berteduh, maccinno-cinno manengngi matu rupa tauwe okko yawana, impakna, sumbangenna, wakkepe'na matu ri asarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Di saat tidak ada perlindungan kecuali accinno-cinnongenna mani Puang Allah Ta'ala, tapi banyak orang yang melalaikannya, maka pantaslah kalau Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Innal insana lafi khusrin." Sitongeng-tongenna iyatu rupa tauwe engkai ilalenna arugingengnge. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Dan insya Allah, Pak, Ibu, insya Allah, 1 bulan yang akan datang, ye, siuleng ngoloe he, kita akan menghadapi satu bulan kemuliaan. Seddi ibadah maladde'e nanjurkan agamata. Jangan sampai ipalaba bawang si matu iyaro pakkasiwiangnge. Aga iyaro, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Iyanaritu ibadah kurban. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, insya Allah tanggal 10 Zulhijjah dan 3 hari sesudahnya yang dimaksud dengan hari-hari tasyrik, di situ engka ibadah maladde' nappatu-patukeng agamata, iyanaritu ibadah kurban. Jangan sampai ipalaba bawangngi iyewe matu ibadaewe. Padahal ibadah kurban ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, adalah merupakan ibadah yang sangat dianjurkan ilalenna agamata. Iya. Narekko mabbicaraki tentang pahala nennia assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, maka nessa ri sesena tau engkae makkaroba. Nasaba itu tau makkarobae napakanessai alena makkada mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko to maddeppe okko Puang Allah Ta'ala, yakinlah bahwa tempat kita adalah okkoki pammasena suruganna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, makkadai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyami, ma min amalin ahabbu ilallah." Iya. Degaga siddi amala. Tabe, Pak, diulangi pemeng. Degaga siddi amala ahabbu ilallah, iya masarro kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, iyaro essoe pada yaumun nahri. Iyanaritu esso alleppereng 10 Zulhijjah sampai di hari-hari tasyrik, 3 hari setelah Lebaran itu atau patangngesso iya maneng, Pak. Nih, degaga amala kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala kecuali min iraqatid dam, iyanaritu tau engkae mappaccolo dara iyaro wettue. Dalam hal ini, tau engkae makkaroba pada yaumun nahri. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alarapanna, mappengumumangngi panitiana Masjid An-Nur Rappang makkada, yappalettukengngi okko sininna jamaahna Masjid An-Nur, kelompok satu, seekor sapi, masing-masing kelompok tujuh orang, tasseddie tau makkamajai pangelli saping 2 juta 500. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Engkana duita, Pak, 2 juta 500. Ye, tapi makkedaki, ai, aja'na iya wakkaroba. Nih, taro bawanni iyaro duiku 2 juta 500, wassumbangeng bawanni matu narekko malleppeki okko Masjid An-Nur. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ternyata, Pak, pada-pada hargana 2 juta 500 melo yakkarobang. Kemudian 2 juta 500 yassumbangang pada hari yang sama, tapi nilai pahalanya ahabbu ilallah, lebbi napojiwi Puang Allah Ta'ala narekko iyaro duita 2 juta 500 ipakai makkaroba dibandingkan kita berinfak pada hari yang sama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi tasangamme, Pak, makkeda, tanggap biasa-biasa miro karobae, tidak. Ye. Narekko engka duita, Pak, napada-pada, lebih baik kita berkurban dibandingkan kita berinfak pada hari yang sama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, ya'ti yaumal qiyamah, iyatu matu, Pak, olokolo karobata. Ya'ti yaumal qiyamah. Ye, takkappoi matu ri asarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Sukku tanru'na, sukku bulu-bulunna, sukku watakkalena, mangolo okko yolona Puang Allah Ta'ala memberikan kesaksian di saat tidak ada kesaksian. Namo anak-anakta de' to naissa makkeda naremmoki garo matu kesaksian. Amo beneta de' belum tentu to narengi matu kesaksian di akhirat. Namo keluargata belum tentu to nawarengi kesaksian. Tapi ketika kita berkurban di hadapan Allah, iyaro matu olo-olo karobata, takkappoi okko yolona Puang Allah Ta'ala, lengkap dengan tanduknya, lengkap dengan bulu-bulunya, mancajiwi saksi okko yolona Puang Allah Ta'ala, seolah-olah makkadaiwi iyaro bembe'e, seolah-olah makkadai iyaro sapingnge napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, iyatu atatta, puraka nagere, puraka nakorbankan." Kenapa? Karena napakanassai alena atatta atai okko idi Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iya lalo narekko pandangannya Imam Hanafi dan Imam Malik, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bahwa ternyata bahwa berutang itu dalam agama itu sangat tidak dibolehkan. Iya. Tominrappa untuk tominrang, minrakki dui, kemudian itu adalah sesuatu yang sangat dimakruhkan dalam agama. Ye, de' to naparellu ku agamae. Tapi ternyata Imam Malik dan Imam Hanafi mengatakan, narekko masagenaki misalnya, engka mo yappamatang, makkada engka mo melomoka wajai matu narekko mattarimaka misalnya, maka beliau ini, imam mazhab yang dua ini, membolehkan untuk kita pinjam. Tominrang, makkada tapinrangaka, purapi mattarima matu tau napagi waja. Ini pandangannya Imam Hanafi dan Imam Malik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ritujunna karobae. Karena kedua mazhab ini, ternyata Imam Hanafi itu, Pak, dalam mazhabnya itu mewajibkan kurban, bukan sunnah, tapi mewajibkan. Kecuali tiga imam mazhab ini yang menjadikannya sunnah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan pandangannya Imam Syafi'i, ya. Imam Syafi'i terkait dengan man wajada sa'atan. Nigi-nigi tau mappunnai kemampuan untuk makkaroba. Ye, ternyata pandangannya Imam Syafi'i makkada, narekko engka tau, Pak, nullemo panrai tau engkai ilalenna tanggunganna. Ini saya ulang, perjelas kembali ya. Ya, tabe. Makkadaiwi pandanganna Imam Syafi'i, narekko engka tau nulle mopi panrai tau engkai ilalenna tanggunganna sampai hari tasyrik yang terakhir. Ye, katellungngesso hari tasyrik e, Pak. Ye, jadi narekko nulle mopi panre keluargana sampai di hari tasyrik itu terakhir, maka dia sangat dianjurkan untuk berkurban. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dasarnya adalah makkadai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Makkadai Nabitta, nigi-nigi tau mappunnai asagenangeng untuk makkaroba, falam yudahhi, naikia natundai de' nakkaroba gara-gara urusan lino. Misalnya, aja na jolo to makkaroba maddi, engka mopa melo yelli. Makkeda benena, "Iye, Pak, aja na jolo to makkaroba, melo jolo iselle gordengnge, makalelleng matu narekko engka tamu." Makkeda to ria manaro gordenna de' nengka nasellai 4 taunni. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi makanya Nabitta, "Man wajada sa'atan falam yudahhi." Nigi-nigi tau mappunnai kesempatan asagenangan untuk makkaroba, falam yudahhi, na de' nakkaroba gara-gara urusan lino, gara-gara melomi melli baju baru dan seterusnya, makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Podangngi iyaro tau mampue untuk makkaroba na de nakkaroba, podangngi makkeda, "Aja musuroi maddeppe okko onrotta massempajang." Ini Nabi yang bilang, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, narekko meloi ipakanessa aleta ri tujunna iyewe karobae, aja lalo tapassia-siae, Pak. Saya terkesan dengan salah satu nasihat dan ceramah dari salah satu muballigh kita itu yang mengatakan, "Macawe'ni tu naseng wettue masoli i bembe'e naiya motoro'e. Macawe'ni tu wettue masoli i sapingnge naiya otoe." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena kenapa? Itu tadi yang saya katakan, makkeda, makega tau, Pak, mampu membeli mobil harga 300 juta, tapi tidak mampu membayar biaya kurban yang biayanya mungkin hanya 2 juta 400 atau 2 juta 500 dan seterusnya. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, maka pantaslah narekko makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Kalla bal tuhibbunal ajila wa tazarunal akhirah." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, "Kalla bal tuhibbunal ajila." Kalla, sekali-kali tidak, kata Allah. Iya. "Bal tuhibbunal ajila." Iyatu sesa rupa tauwe napoji yang instan. Iya. Napoji sulalona. Napoji agaga tappa nitai, nitai pakkita mata. Narekko masolangngi HP-na iyewe wenniewe, depa pakkadanna mubba matanna essoewe, tappa nasellai HP-na HP baru. Magai? Nasaba manessai baru. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manusia itu lebih cinta kepada dunia. "Kalla bal tuhibbunal ajila." Iyatu rupa tauwe napoji anu manessae, napoji anu instangnge, maladde'i pappojinna okko lino. "Wa tazarunal akhirah." Naengkia makega tau takkalupai pole okko assaribondinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Maka sebagai kesimpulan pada ceramah subuh yang penuh berkah ini, jangan pernah kita melewatkan waktu-waktu iya engkae napassadiangekki Puang Allah Ta'ala, yang waktu itu, keadaan itu menjamin kita sampai kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makaladde'ni ega waktu ipalabe, Pak. Iya, puasa sunnah di bulan Syawal kita lewatkan. Ada orang yang melewatkan. Ibadah haji sampai hari ini kita belum mendaftar, sampai hari ini labe bawa, cappu bawa duie. Labe bawa de issengi makkeda lo tega, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal jaminannya haji itu adalah surga. Ye, mangajiki kadang-kadang dalam satu hari kita tidak pernah membuka Al-Quran, labe bawa wettue, maka Allah menyiapkan waktu yang akan datang ini, aja lalo naipalabe di tanggal 10 Zulhijjah dan hari-hari tasyrik. Mari kita sisihkan harta kita sebagian, ipakanessai aleta, kita berkurban di hadapan Allah. Jaminannya, Pak, Ibu sekalian, makkeda iyatu narekko igerei olok-olok karobata. Narekko igerei, Pak, iyatu darana luar biasa. Ye, dena mitti bawang, Pak, tapi muncrat. Ye, tappecci makalessing massu darana. Makkedai Nabitta, sebelum darah itu sampai di tanah, ri wettu de'napa nalettu iyaro darae, okko sigessa subawa tanae, maka di saat itu pahala kurban kita sudah lebih dulu sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbireta maneng. Tennapodo mana nawarengngi asagenangeng Puang Allah Ta'ala untuk terus kita beribadah, mengabdikan diri kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meraih kehidupan dunia yang sesaat ini dengan penuh kebahagiaan, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Demikian yang saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.